Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 3, 1 month, 2026 mo. Da·ode anga na·simangna da·alni formula gita jemangan da·alni formula-ko kal·na sikachim, na·simangni isapo meliode, na·simang angni formula gita meliode, na·simang kal·na gita man·gen mo. De, da·ode da·alni house ending-rangko on·angna skang, da·alni isapko on·angna skang, mijalni result-ko bang·gija nipilatnamo. Mijalode first-o beta kal·ana? Mijalode first-o 46 kal·a. Second-ode beta kal·a? Second-ode 37 kal·ane. 37 kal·a. Da·ode, jemangan da·alni bako house aro ending-rangko na·simang ra·na sikachim, angni isapko na·simangni formula gita meliode ra·na gita man·gen, anga na·simangna angni formula gita mesokachenggenmo. Jemangan na·simang angni formula gita house aro ending, direct number, pair number dakgiparang na·simang ong·achim ra·na gita man·agenmo. Anga na·simangna ian mingbonga mingbonga, direct number, hit number aro pair number-oba na·simangna mingbonga mingbonga select ka·e on·amo. De, batanggimin bilsirangoba na·simangna angni formula gita jemangan kal·a. Uamangde basakoba man·gen, basakoba man·jawa, jringnade success-ba ong·jawamo. Jeba ong·bo, ian Budbar salode na·simangna 45-ode namen success ong·e man·a. Ia 45 kal·gipao na·simangna anga house repeat-ko on·atjajok mijalomo. Jeba ong·bo, ian 46 kal·a mijalode house repeat kal·aijok. De, ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga, jemangan da·alni house-ko kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Da·alni house-tode, da·alni house-tode, jemangan na·simang house kal·na sika, kal·e nibomo, anga 6-ko man·ane. 6-ko man·a, 5-ko man·amo. Ending-ode, ending-ode betako man·ana, 2-ko man·a, 7-ko man·a. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·genmo. 2 aro 7-ko man·amo. Jemangan house-ko kal·na sika, na·simang 6 ming 5-ko ra·bo. Jemangan ending kal·na sika, na·simang 2 ming 7-ko ra·na gita man·gen da·alni bakodemo. Na·simangni isap formula gita meliode na·simang batkaleba ra·na gita man·agenmo. Da·alni house-de ian anga na·simangna 5 ming 6-ko on·atjok, ending-de na·simangna 2 ming 7. Da·ode na·simang ia house ending-oniko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa 65, 56 dake kal·bo. 27, 72, 52, 25, 67, 76, 62, 26, 57, 75. Iano ming 12 guti ong·katgen. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, jemangan na·simang house ra·nagipade ra·aibojok. Jemangan house ending-oniko tari kal·na, guti tari kal·nade anga na·simangna tari mesokataha. Jemangan house ending-oniko guti tari kal·na sika, tari kal·aibojokmo. De, da·ode, da·alni isapo anga na·simangna pair number-ko ra·bengamo. Da·alni pair number-ode, da·alni pair number-ode betako anga na·simangna man·amo. 88-ko man·a. 88, 11, 33, 00, 11, 00, 22 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·alni isapode, jemangan na·simang pair number ra·na sikode, angni isapni gita anga na·simana on·atenga. Ia 11-ko ra·e ni, ia 88-ko ra·e nimo. Ia minggniko na·simana angni isapni gita on·atenga. De, da·ode, da·alni direct number-koba anga na·simana on·atgen. Da·alni direct number-o jemangan direct number-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·agenmo. Da·alni direct number-ode, mingsa house-toniko anga na·simana select ka·e ra·baa, jemangan da·alni normal-o kal·na sikamo anga direct number-ko na·simana on·atenga. Jemangan kal·na sika kal·aibomo. Da·alni direct number-ode, 13, 13, 10, 12, 18, 15. Iako na·sima ra·e nina gita man·agenmo. Da·ode, jemangan na·simang da·alni bako house ending-rangoniko kal·na sika kal·aibo. Da·alni direct number-ode anga na·simana ia 10-ko on·atenga aro ia 12-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simana angni isapni gita melianigimin na·simana on·atenga. 10 ming 12-ko ra·e nina gita man·agenmo. Da·ode, jemangan da·alni hit number-ko anga na·simana bon·kame on·atnamo. Da·alni hit number-ode na·simangna 8 house-oniko select ka·e ra·bengamo. 81, 82, 82, 83, 85, 80 mo. Iako ra·e nibo. Ia mingbonga na·simangna on·ata angni isapni gita, jemangan na·simang isapko kal·na sika kal·na gita man·agenmo. Da·ode, ianora na·simangna angni isapni gitamo anga na·simana iunikode 80-ko on·atenga. Iakode ultaiba kal·e nibo. Jemangan na·sima ultai kal·na sika, kal·na gita man·agen. Ia 82-ko ra·e nibomo. 80 aro 82-ko na·simana minggniko select ka·e on·atenga, jemangan kal·na sika kal·aibojokmo. De, da·ode anga na·simana jumangko sualatna. Da·alni jumangde indake nikamo, jemangan jumangko ra·na sika, ra·e nibomo. Ianora chi wariana. Da·ode ino chi warigipaora, ia Simsang chibima chi warigipaora, ia chi bawilo mande bi·sa man·itangimang wilwile dongenganamo. Ian na·simang da·alni jumangba pi·e ra·na namen nama, jemangan ra·na sika ra·e nibomo. Ia chide wariko nikode pangna na·simana 8 re·rongaiamo. 8 re·rongaia, bi·sade gni gittam re·gen, na·simang 82, 83 dakesan ra·na nangaigen. Ia 82, 83 aro bikpilatoba na·simang ultai kal·oba 28, 38 dakesa ra·na nangaigenmo. Ian name nika, na·sima ra·e nibo. Iano ma·gipanamo, ma·gipara talabate indake bisongara chima sambao donganigimin me·dik sam·dik natengachimna, da·ode ma·gipara ia bi·satangko man·itbaana bilongen suk ong·jengamo. Ia bi·saba side sikuja, sija, maina iano chi bawilo bawile roenganamo, bawile roengana. Indake nika, na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibomo. Angni isapni gita anga na·simangna melijaoba jumangkode namen nikanigimin na·simangna sualatenga. Jumang nikani somoiode na·simana sualataigenmo. Ian na·simangna da·alde 3 tarik, jemangan na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibomo. Haida tarikkon ending kal·genma, gittam da·aldemo. 3 tarik ong·anigimin, gittamkon ending kal·genma. Jumangchi bi·sako, ia bi·sa chio man·atgipade 2, 3 re·aigen. Aro ma·gipako chaniba 8, 5 ong·aigenmo. Indake nika, na·simang pi·e ra·e nibo, ra·e ninakode, jumangko pi·e ra·e nina sikode, basakobade jumangba ong·gen, basakobade ong·jawa, basakobade isapba ong·a, basakobade isapba ong·jamo. Jeba ong·bo, an·tangni formula-ni gita anga na·simana sualatronga, jemangan angni isapko kal·na sika kal·aibo, na·simani isap target meleode. Indeba anga na·simangna pangnan aganatenga, jumangko pi·nakoba na·simang pi·e ra·e nina gita man·genmo. Saksa mande mijalo comment ka·atengachim, 47-ko, 47, 74 ong·aigen da·alde neming, direct neming. Jeba ong·bo ia 47, 47, 74 kal·gipade sa badiaijokmo. 46-sa kal·aijok. Ian anga na·simana mande ming, dokan mingsa kal·aijokonmo. Dokano silai chanchokako na·simana aganachim. Ian mijalde na·simana 7-de re·de re·baa, deba second-chisa 7 re·baijokmo. De, da·alba anga na·simana isapko namen ra·baa, aro jumangkoba aganataha, jumangko pi·e ra·e nina sikoba na·simani kusimo. De, da·alni video-de rangsan, nisoba sakantikon mitela.